Bix a wanile'ex? Suukile' walkila' yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al waye' tu chíikulil Tele Yucatán. Nib óolal ikil a k'amiko'one'ex je' tu'uxak bin yanake'exe'. Yaan ba'ax ken in tsikbalte'ex ku yúuchul ti' le súutukil je'ela'. U jala'achil Yucatán, Mauricio Vila Dosal, tu ts'áaj k'ajóoltbil jump'éel nu'ukbesajil meyaj u k'aaba' Juntas y Juntos por la Salud Mental de Yucatán. Ba'ax le ba'al je'ela'? Jun jaats túun meyajilo'ob ku kaxanta'al u beeta'al, tumen way tu lu'umil Yucatáne', úuchik u táakpajal le k'oja'anilo', ya'abach talamil ku taasik ti' máako'ob, yaan máak ku chíichnaktal, ku kaxantikubáa. Tuláakal, wa a wojele'exe', wa ma' kin wa'alik te'ex, u lu'umil Yucatáne' tu'ux jach ku kíinsikuba máako'obo'. O'olale' ku ya'ala'al ti' salud mental ka nu'ukanchajak u tuukul máak, ma' u yantal le k'aak'as tuukulilo'ob ti' ku beet ba'alo'ob k'aastako', beyilo', k'aastak tumen ku k'uchul u beeto'ob loob ti' u yéet máakil, ti' leti'ob ku beetkuba'ob loobil. Jala'acho' ku ya'alike' k'a'abéet túun u tsikbalta'al le ba'al je'ela', yaan ba'al ma' ma'alob táan u beeta'ali', yaan wa ba'ax ma' táan u beeta'ali'. Tsikbalnaj túun yéetel u jo'olpóopil u mola'ayil toj óolal, secretario de Salud, ka nu'ukbesa'abe' ka kaxanta'ak u beeto'ob jump'éel nu'ukbesajil ka páajtak u kaxanta'al u yáanta'al máako'ob ti' yo'olal leti'e' meyajil túun xan je'ela'. Yaan u beeta'al múuch'kabilo'ob ti' jejeláas méek'tankaajilo'ob, Comités Municipales de Salud Mental, ti'al túun u nu'ukbesa'al le ba'al je'elo' yaan u yantal u jaajatsil máako'ob ti'al u bin ts'a'abal k'ajóoltbil, yila'al tu'ux yaan máak wa yaan talamil ti' yo'olal le ba'axo'ob túun xan je'elo'. Uláak' ba'axil tu'ux xan u mola'ayil Patronato Cultur tu beetaj jump'éel noj péektsilil u k'aaba' Colillatón 2022. Ba'ax le ba'al je'ela'? Te' tu kaajil, tumen úuchben kaajil Chichén Itzá. Máan molbil tuláakal túun u xéexet'al chamal ku p'atik máako'ob, bey ma' tu xupko'obo' ku puliko'ob. Ku ts'o'okole' le ba'al túun le kan pu'uluk bin leti'e' le chamal beyo' ku k'askuntik le lu'umo', ku bin túun bey u beetik u p'atik u jáalk'abil ba'ax yaan ti' te'elo' ku ka'a bin u k'askuntik le lu'umo'. Máan túun molbil te'elo'. Maanal 50 u túulul u meyajilo'ob Cultur, INAH yéetel u láak' máaxo'ob táakpajo'ob ichil le ba'al je'elo'. Tumen tu kaxanta'ale' Chichén Itzá ka a'ala'ake' ma' tu ts'u'uts'a'al chamal jach tu puli' te'elo', bey túun a'ala'ik le ba'al je'elo'. Ichil uláak' ba'axilo'ob, u jo'olpóopil Protección Civil, Enrique Alcocer Basto, ku k'a'ajsike' ma' u náayal u yóol máak ichil le k'iino'ob yaniko'ona', tumen ku ya'alike' u k'iinilo'ob u jóok'ol le chak ik'alo'obo' ma' ts'o'okoki', láayli' ichil u k'iinilo'ob yano'one'. O'olale' k'a'abéet túun u ts'aatáantik máak ba'ax k'uben t'aanilo'ob ku túuxta'al tumen jala'achilo'ob yéetel xan yéetel u láak'tsil máako'obe' ka u jets'o'ob ba'ax je'el u páajtal u beetko'obe', ma' xan wa ka yanak jump'éel talamili'. Ku ts'o'okole' ku k'a'ajsa'ale' tu winalil octubre, k'aja'an te'ex tu ja'abil 2020, le ka j-taal túun leti'e' buka'aj k'a'amkach ja'ilo'obe' Gamma, Delta yéetel Zeta. Ku ts'o'okole' ka'ap'éel u láak' noj chak ik'alilo'ob taalil. Ku k'a'ajsa'al tak tu k'iinil 30 ti' noviembre u ts'o'ok u k'iinil tu'ux je'el u páajtal u jóok'ol jump'éel chak ik'alile', septiembre tak octubre leti'e' k'iinilo'ob tu'ux jach yaan sajbe'entsilil yóok'ol u lu'umil Yucatáno'. Uláak' ba'axile', ts'o'ok k'iinako'ob máan yo'olal leti'e' k'iinbesajilo'ob, máank'inalo'ob beeta'abo', ya'abach máako'ob k'ucho'ob xíimbal tu lu'umil Yucatán, tu kaajil Jo'. Yo'olal le ma' anchaj meyaj ti' jump'éel k'iin beyilo'. Bey túun u ts'a'abal k'ajóoltbil u bin u ch'a'ajóoltikubáa le meyajil náajalil way Yucatán ikil u taal máako'ob xíimbalilo'ob. Tu bin túun u bin u máan, bin táanilil, bey xan u ya'alik le máako'ob je'elo'oba', leti'obe' ku yiliko'obe' úuchik le k'iinbesajila' cho'obanaj u taal máako'ob waye'. David Escalante Lombard, u jo'olpóopil u péektsililo'ob u taal máako'ob xíimbal wayile', bey u tsikbaltik leti'. Ku ts'o'okole' leti'e' hotelo'obo' tak 60 por ciento chu'upiko'ob ichil le ka'ap'éel, óoxp'éel k'iinilo'oba', jejeláas máako'ob weyilo'obe' taalo'ob tu noj lu'umil México, tak táanxel noj lu'umilo'ob k'ucho'ob tu kaajil Jo'. Ku ts'o'okole' ku tukulta'al xane' le kan taak u k'iinilo'ob le Janal Pixan wa le finadoso' yaan u k'uchul máako'ob xíimbal way túun tu lu'umil Yucatáne'. Ichil uláak' ba'axilo'ob, máax ku t'aan tu k'aaba' u mola'ayil Arquidiócesis de Yucatán, yuum k'iin Jorge Martínez Ruz, ku ya'alike' yo'olal ichil u k'iinilo'ob le seten talamil tu taasaj leti'e' k'oja'anilo' ya'ab túun chan u yúuchul ookol ti' iglesia wa u najilo'ob k'uj. O'olale' ku k'áata'al túun ti' máaxo'ob tu'ux úuchik le ookolilo'obo' ka u beeto'ob u tak poolil tu táan túun jejeláas jala'achilo'ob, tumen tu'ux xan ya'abach talamilo'ob, ma' chéen leti'e' k'oja'anilo', le ba'ax uláak' ba'axo'ob taalil. O'olale' túun ku ya'ala'ale' wa yaan tu'ux úuch ookole' ka túun beeta'ak u tak poolil le ba'al je'elo'. Chéen le ba'ax in tsikbalte'ex walkil ti' le súutukila'. Way kin wilikba'ex leti'e' sáamale', yaan uláak' ba'axo'ob k'a'ana'an u yojéelta'al, tu'ux ku ts'a'abal a wojéelte'ex ba'ax ku yúuchul, chéen waye' tu chíikulil Tele Yucatán, tumen ku k'uchul tak náach tu'uxilo'ob.